Tini no siri ou. Tele kau Khondorai Bru nching yo, tele sanma somoi ri na. Tre ha joto sarai hor kaham. Chang khe chang lai ha. Ang le boro nai ye tongphi mi, being samo mang se naiphi ou. Nijer le msa pho mang phi ang bo ye chang phi no malma tong ha. Ada ha le chang na khna, o bojang kha usu wo je nenai brouh ni sa phathar wo tongnai rao, brang le ma to chang khe ya nai ma tong ou. Mami khe brang le being blan sa soi tong mi. Khe bo se, je boro tongnai rao le ada ha le, ang kchang ha no hingma chung ou. Khe ang pho se boro tongphi mi, rostei song phi de le si ya, kchang phi se ma tong ha. Poila wo bo panda chingnai chini Bru Hills region ni YBA bai aro ni je tuithenai joto suh no khakchangmo hambai ma ri ou. Hing khe boro wo je boro taoh wo panda mchang ri ye achouhpai tongnai chini houhgra kaham rao no khakchangmo ma ri ou. Abo ni khuiphi ye tre khakchang kumo le bo joto suh bo panda mchang ri ni hing ye phai ye boro wo chrai khnai mma mpha soman, hing khe aini saohbaha ni soman, khe tre aini mphaiyong rao ni soman, aini bahanao ni soman. Tongnai rao no joto ha no aini khakchangmo hambai ma ri ou. Khe kau gbangma sa ni nai ya, khe chini pal rao gbangma kau kaham kaham, kaukma khnathao khnathao sapai ye no thanng ha. Khe aini bo le sanaima pho no bang no bangkhlai ya, arpho thaiha thai noi ang pho no nang no sa ye khnari ma jomai phim bai sa ni choungnai. Khe nang khnari nang na aini mmung le Khondorai Bru. Hing khe bangther brouh khe ang no snimo khe mehnai Bru Daily News hing bo sniphi ou. Abo ni khuiphi ada ha bai le hing ya ou khe boro pho se keknoi le sin pho no tongnai nai. Sarephi, Golpuram, Monorama, boro no kau sungnai ha na pho no hing ya phi ou no khe. Khe abo ni kha bai yo ang gbangma san choung ya ongmo ma khe bo khe sisa aini intro pho no ha, nang no samo ma se. Khe aini mmung ni uklau wo le tma ja tongphi hing khe Bru. Khe tma ni uklau wo le, nang ni mmung uklau wo le tma ma tong? Nang ni mmung uklau wo le ang bangther tongma nung choung ou, Reang, akhe bo chini jati ni je panji tongmo. Abo ma tongma hingma chung. Bo se ang khe state phanchi yo Bru broi ni mkha ang ni. Abo bo ye Khondorai Bru hing ye ang khe khe ou. Khe boro ang sisa history ni dei yo khe sa ye thanng ni choungmo ma khe bo se Reang, Reang le tma phi. Reang le buktui nching yo le chung no recognize khe ye, taoh bo suh mehnai central government bai phongthou, state government bai phongthou, tre tre bai phongthou, chung no Reang hing ye tma hing hing ya. Abo ma no se stay ye sisa nang no clarification pho no ha, khe je ang simo, abo no sa, nang no sakhlai khnari choung se. Hing khe chini panji khe chung simimo jora wo, taoh khe taoh wo chung simo jora wo khe panji chinoi, ong ha la, panji chinoi se tong ou, Meska Remdou, Molsoi Remdou. Abo rom si yo Reang le kono kroi. Reang hingma panji le ri ha wo pho kroi. Je thing zaga wo pho nai di, chini houhgra kaham no pho sung nai di, Reang panji hing ye kroi. Bo se Reang panji hing ye sa ye tongnai rao tong ou. Abo rao no brang tongphi yo ang gak khe thanngkhaoh ye sung nai mi, nang Reang panji hingmo le buktui yo nching yo Reang panji le nthai bi phai hing ye ang sung nai ni mi. Brang yaphang yaring pho sa ye khnari mai ya. Bo se nijer le mmung Reang panji hing ye tong ou. Brang panji hingmo se Reang panji hing ye tong ou. Bo se yaphang yaring khe ye, phroi phaba khe brang sa ye khnari mai ya. Bo se tini yo khe ang Reang le buktui nching phai. Hingmo ma nang no, nang sinai yo bangma sung nai, arphuh sisa ang aini deing yo khe ye ang je nuhkhouh ye phaimo, abo ma sa ye khnari mchum se. Reang khe chini, mene purbe phuh khe chini khe chung khe raja le hing ya. Kaskau hing se hing yo chung khe. Kaskau khe chini khe le raja no ma. Khe bo raja hing ye hingmo ni skang wo le chung le abo raja no se kaskau hing yo chung khe. Chini bima no wo raja le hing ya chung le, abo raja dei khe ni ma no se chung le kaskau hing yo. Khe abo kaskau le buthaoh tongnai khe bini mmung se Reang. Aini mmung Khondorai ong dei, bini mmung se Reang. Abo Reang se bung khe bung tor ye thanng mi. Betha khe mene bung tor thanng mi, kaskau tor dei, kaskau lo ma tang dei ye hingmo tong ou, bung khe broi houhnang ni, mene boro ya khe asa chouhphoh ya. Abini khe phi ye bini taula bai, jodi se tau bini, mene bini tauma, jodi se a taula bai mtoi mai khe abo tau tui pho bini ongmo ni sa wo ni kaskau, Reang kaskau ong ha la. Khe abo Reang se, mene abo khe bini keha ha tong ba khe, taoh pho tong ou. Chittagong Hills wo taoh pho tong ou, taoh khe taoh pho nung nijer pho nang abo no nai ye naimchu khe tong ou, Reang Des hing ye taoh khe taoh pho soi ye tongmo tong ou, Longthai yo khe soi ye tongmo tong ou. Nang je thanng ye naimchunai le taoh pho thanng ye naimai ou, hing khe abo map ri ye tongmo ma, taoh wo aini nang no ang boro le map khe phnuhmai ni ya. Abo dei khe ye bung tor tong pho se, tre, mene Portuguese rao, Britain rao, abini tre tre phathar ni brouh pho ha, khe uaingsa pho no ha, uaingsa bai le chung almost pal khe se tongmo se bang ou, khe abo dei mo se, abo khe bini mmung thanng ri ha bung, Reang kaskau, bini ongmo ma bini Reang hing thanng ri ha, khe abo se Reang ong thanng ou. Khe tre le chini recognize ong thanngmo le Reang no ha. Bo se taoh wo chung, ang pho Bru no hing tong, Khondorai Bru hing no ang sa tong. Abo Bru se ma to taoh wo chung, mene bo lai thanai 97 chi yo, khaikhlai ye chung, sornathi khe klai ye Tripura thanng phrung chi se, Bru hing ye sa sia ou, khe tre abo ni skang wo borsi saisa ni sing yo le Bru hing ye se ya, chung no Reang se sia ou, hing khe taoh wo chung Bru hing ye sirimo ma le chini pho ang nijer pho se buktui tangma, khacha khe kri khe chung thanng khe, kromo sna tongmo tongphi ou. Khe bo le kromo le ong ya, arpho chung le chini nijer wo, jepho pho chung le, je yo siring chu ye, chung nijer wo pho chung sa tongmo le, chung le Bru no hing ou. Khe je abo Reang hingmo ma no, chini borsi saisa ong thanngmo bo no, chini Reang hingmo ma le ma to, chini Bru ye oboro pho Reang hingmo ma le chini keha, zaga tong ou, oboro pho no chini record tong ou hingmo ma bangma chung si ye lamai ou. Bo se Bru hingmo ma ni record le kroi ha, taoh pho nai kroi. Taoh jora wo Bru hing ye record khe maimo le chini bo taoh, kaham de ha, hamya de ha khe ye sornathi khe khaikhlai thanai rao baoh chouh se Bru hing ye si ya mi. Khe pah ha, ro Assam tongnai phung thou, Tripura tongnai phung thou, Manipur tongnai phung thou, tre ai, tre, bukhung bukhung, purthimbi ma no Bru tongnai ma suh le Reang hing se si ya ye tong ou. Khe Reang hingmo ma le nang sasu le aini bo pho no ha, khe nang jater Simon bo pho no ha, Reang hingmo ma le nang sasu le bchi no thanng na, hing khe tre kauphuh khe, taoh khe taoh wo, ang bukrung bukrung, nai ro Assam wo pho no, state pho no, aini homthai tuiklai pho se Assam se, buktui hing khe bo, Silchar burkong, Baga samo so se aini homthai tuiklai ou, ang pho Assam ni se. Khe tei pho chini pal rao bangma, nai, chani krung pho no, Tripura wo, bini msani krung pho Tripura wo, bini tre tre, Bengal krung pho Tripura ni hing khe, ang kha sing sing khe ma tong ou tong ou. Mami ang pho Assam ni ongba ye, ang pho Assam ni ongba ye, ang kha sing sing khe ma tong, ma chini Assam ba, asuh so khe kom dong khe ang ye, ang kha bu ye ma tong ou, kha thu bu ye ma tong ou tong ou. Nang le thu no thu phulai tang sa phuh ou. Thu no thu phulai. Thu phulai, ang pho thu phulai, ang pho Assam ni ongba ye. Ang pho Assam ni ongba ye, ang pho kha thu phuma tong. Bo se ang pho buskang wo le chung pho, chini Assam pho bangma brouh chung baihkhouhnai rao chini yo. Rcha ni krung pho baihkhouhnai, msa ni krung pho baihkhouhnai, lekha kmai pho baihkhouhnai. Hing khe tre maha khe, ang sisa no taoh wo, Tripura wo betha khe ang berai ye bukung bukung wo thanng ha, hing khe chini Bru wo tma kroi tong. Chini Bru wo lekha kmai pho tong ou, taoh khe taoh IAS ong tongnai pho tong ou. Mizoram bai Tripura bai khe ye, nai post keni la ye ma tongnai pho tong ou, post keni ni daito mai tongnai pho tong ou. Abo ni TCS pho suk bang tha si ya. Taoh IAS retire ong thani pho tong ou. Ang khe tre abo ni khe phi ya ro chini Assam wo pho lai thani bang baluh ya APSC ong tha Assam Public Commission ni je tma ang pho abo sole ang sisouh ya tha. Hing khe abo ni khe mai tongnai tong, chini Bru Bru yo pho se mai tongnai tong. Chini Bru tma tama mai ya tong. Pa ha bung la mai yo. Bo se chung maha chong nang thani nang ma chong ou. Ang bo su gari no ang nang khna de hing ma chong le. Chini Bru kroi khe ang nuhmo le. Chung kau ba ha se kroi khe ma tong ou ane. Nang le bejak khe se ma tong le ang le si ya. Abo chung le kau ba ha se kroi khe ma tong ou. Chung kau ba se jodi tong khe, ha pho toi, toi pho ha. Ha pho toi, toi pho ha khe mang ra nai se. Bini wai ha le chini pho sor thaili nungnai se hing ye chini mma-mpha mchoi mchu sa ye tongmo tong ou. Abo bai ye chung taoh wo ching le, tini ching le, bangther rao chini ro bajama phainai rao no se ang samchu ou. Chini bajama se buskang ni chini, nai chini Bru ni future le chini bajama se. Chini mma-mpha mchoi mchu le, brang ni jo le paitham se. Taoh le technology ni jug se. Abo ni chung joto ha bajama se, je maimon jora wo, bini ba wo ang le tma tangmai nai hing ye chong ye, chung uaingsouh ye salthai ni nang ou. Abo khe se ang kau bang tre le sasi ya, hing khe nai je kau hamyama rao pho no mai si janang na, abo bai ye joto suh kau hamyama se jodi ong na sing khe nang ang no khoma khe di, khe kau kaham the the ni la ma tong khe nang no khakchangmo ri ye no, busu wo no joto ha no khakchangmo ri ye, aini kau bai ha, joto ha no khakchang ha.